Shvngbe kaq svng pà mvrá deni tashvlv́m gvray dvbù shvngmung kà nø Yohan dvbù shvngmung kà 13 tut 1 kèní 15 siq hø. Shvlē bǿshì ni mvpà ngò vzv̀ng Yesu nø rvgaq yalòng kèní búng nø angpè yv́ng svng lolv́m rvtø̀ tuq ráì we sháshìe. Rvgaq tø̀mø vl we angò rì svng angí shù ngò nø lv̀ngdø̀m høq angmaq svng shù ngò we angí vkvt tā nòe. Wedvgvp angmaq nø dørø̀m v́mpà v́mlv́m rūnge. Yesu svng nv̄mv́mlv́m nøt nø Simon angcè Iskariot pè Yuda vdùng taq cáng í vzv́ngshaq íe. Wekvt Yesu nø vl we í dv́ngte shvngbe nø vpèí ang wv̄r taq vzíshaq í we nvng ang nø gvray yv́ng kèní di daqì nø gvray yv́ng svng ni vtv́nglv́m í we sháshì rvt nø dørø̀m v́mpà v́m yv́ng kèní tv̀mbúng nø ang belaq chutshì nø paqzit tiqdùngí ang juq dvchitshìe. Angí kūng tiqkø̀m taq tìzá ngò dangí ang koqcv́nrì hí zá rò nø ang dvchitshì we paqzit dùngí shøqaòe. Simon Piter yv́ng høqaq nà kvt wepèí vkàngpèá ngà svng ngà hí svng gø nàí zv́llv́m èwa má a lòe. Yesuí vtà ngò nø ngàí pà wv̀ngò we vkvt nàí mèsháò. Iwe tv́n mèpvng nø èshá lú ngòe a lòe. Piterí ang svng kadø ínìgø ngà hí nø nàí zv́r màzv́rshø̀ng a lòe. Yesuí ang svng vtà ngò nø nà svng ngàí hí mvzv́rnøng nø ngà nvng nà nø pà vbāmshìlv́m màvl a lòe. Simon Piterí ang svng vkàngpèá íni ngà hí wa mø̀í ngà wv̄r gø vgō gø èzv́rà a lòe. Yesuí ang svng góng vzv́rshìshaq gǿ nø hí zv́rshì bø kvt nø góng køp shèrv̄me. Namaq dvhø̀ kèní tiq gǿ wa mø̀í ni shvngbe nø èshø̀rnønge a lòe. Kadø íe wani ang kaq nv̄mv́mlv́m pè svng angí sháòe. Wervt angí namaq dvhø̀ kèní tiq gǿ wa mø̀í ni shvngbe nø èshø̀rnønge a lò we íe. Yesuí angmaq hí zv́r bǿà dangí ang belaq gwāshì nø vrá nv́mrūng bǿì dangí angmaq svng ngàí namaq svng kapà wáā bǿshà lòng èshánøng ma. Namaqí ngà svng shvra pè gø vkangpè gø èvlshàe. Namaqí wedø èvlshà lòng nø vdue. Kadø íe wani ngà nø wedøni ǿngàe. Ngà nø namaq nvkangpè nvng shvrapè ǿngàpè í dang namaq hí zá lì nìnø namaq gø welòng døni hí vzv́rké ràe. Pvwálv́m wani ngàí namaq svng wáā ìdø namaq gø cv̄nshìlv́m namaq shvbóng shvmvtshì rà ngàí wáā bǿshà we íe a lòe. Mòngkà tashø̀n we gǿ vrv̀m vdv́m gvray shvmv̄n jeju laq tuq dá.